Insung Maicham, July tarik 11, Umzingpa ka hi. Changtel: Exodus bung 3 chang 14. Pathian in Mosi kiang in, Kei chu a umzingpa ka hi, a tia. Israel mite kiang ah chun, Keima kiti chun nanghaw kiang in ei sawl ka hi, ti'n gen in, a tia. Pathian in Israel chate Aigupta sal a pat puidok ding ah a sawl khan, Mosi in Israel chate kiang ah Pathian min chu a gen ding dan a dong a. Pathian chun, Keima chu a umzingpa, ti in kihetsak ahi. Pathian chu umzingpa ahi gual zel in, Israel chate Kanaan gam zuan ah a chia lai ua khan le a kiang un a um zing a, haksatna leh buaina a tuak un le a nusia ngai pua. Sun leh sum ding leh jan ah mei in a pui sek ahi. Zia Pathian Israelte kiang ah um a, a saltannau a pat puidoktu kha i Pathian uh ahi, i kiang un a um zing hi. Tu'hin gilosal ah tang zing le i hi mai thei, natna khawk tak thuak lai tak le genthei leh haksatna chi chuam chuam ziak ah lungngai leh a thum zing lai le i hi thei hi. Pathian chu tu ngei hin le i kiang un a um a, i haksatna leh beidonnau zosia ei hiatpi a, ama tawh masawn in do leu hin zo ngei hitiu. A thilhitheina i puangzak ding ahi. A thutiam ah ginum lo ngailo ahi a, i kiang un a um hi ti i gingla ding ahi puai. Sun ah sum ding leh jan ah meikuang mang ah Israelte a pui gual khan, sun leh jan ah ei pui dingin i kiang un a um zing hi.